Ole, tuni 29 Annual Conference, Assemblies of God, zan ka hi a, khawmpite a zomna lam ahi ta a, ahi tuin siangsawn dingin hi. I ka om gai ta zonna, khawmpi zang zosia leh, khotualte toh, an ne khawm ding ka kisa uhi. Tuin, video en ding a, chibang a kisingsahna nei hi ve chi hi. Tuni in video i cover ding. Pai le. Movie te la le. Ta zon hi hong nai lou, hong khop om in. I dang leh, i dang sam deuh hi a. Tuan vai lam leh, kou tuam lamkai lamte, kou tuam lamkai lamte arrangement hi a. Vohsa leh sialsa i ne ding ahi. Ta zonna mizinte, khotualte zong om va. Hong ti ken, sawmsa vai zia zia in. Te khanglai. Oi, khanglai te hi va. Hi lam a tha, hi lam a tha lou. Ni, gen zia zia mi ne di dan le, khawm di dan. Chiang le, an kuang latna nei ding le, an kuang latna nei di ten hi lam a. Nong ngai ui. Sialsa bel bangzah di ai, i thei lou. Zong le, tuin, hong ki en ding ahi. Meh huante leh, khotualte hi, sialsa leh vohsa. Zial ek ding ka hi uh. Ka ne ngam di viai, a ne ngam zong om di, a ne ngam lou zong om di. Ha ne, a ne di hi. Sialsa leh vohsa. Hi lam a. Hi lam a tha maw tha lou. Thei nai lou maw, mi om nai lou maw. A hoih ve, a hoih ve. Hi tan ahi a, mipi hong nai lou zaw chiangin. Mipi a hong chiang, mipi an ne lai chiang a zong. Hong kila ding ahi. Boy Kim. Hai ging na ki ging ei. No, sialsa ne kha ta viai. Ne kha nai lou first time ni maw. Ni ha di ni maw. Sialsa ne di. Mame. Sial e ki na ma ding le ma kha ding a. Sial hi kigen min thang maw. I man te ho bang ho hi zong le, sial tu kichi chi hi zong le, masa kini kha be lou maw. I pu i pa in maw. Sial that mi hing maw. A hat pen a gen. Chin, pa ne, ne ding, ne, zonna ding a zong. Ya zong an ne lou phial ka ne tu ding ka. Sialsa ne ding a maw. Na sa pia ki ging. Sialsa tampi khat ka ne zonna ding a maw. Ni ka ki ging, ka ki sing sa hi. Ai, ai. Tuni nau. Kei hia. Mana? I Pathian malsawm hi lan maw. Khawmpi, i khua om dia, sialsa ki ni maw. Hi ho le, hin kipa me. A lai ni nung pai u le maw, a lai ni. Gen nuam nei maw? Bang ni dia tu. Na, Pamzal khawmpi na me. Question dong maw? Pamzal khawmpi na maw. Om na ti ti dia ku. Second round. Simveng apat maw na. Kolo, kolo, khung kia. Ha? Kia khung kia bele. Okay, okay. Fun ni. Hi lam a interview ding hun khop om a. Tuin. Hi lam a vaihawmtute leh hotute kimuhpih ding. Hua tangval room ha. Hi lam a sialsa a keng ka kheuh ding chite hi uh. Sialsa keng kheuh ding, a ki kheuh ding. Simveng lam apat, mi muanhuai sialsa a keng kheuh di leh a ki kheuh di te hi uh. Sia Khai. Na na kiging thou ei. Kiging thou ing ei. Sialsa nek chil ding lam khong dan hi'n chin. Oh, first time hia bangzah? First time hiam maw, second time maw theilou. Leng nek lou kum sawm, sawmnih bang pai ta hi. Ole, ole, ole. Ahi, amah hi, sialsa a pua ni kha nailou, si zou pua maw. Sialsa si zou pua ni kha nailou. A hul bek a ni kha maw. A hul hi, a hul bek a ni kha. Okay, okay, okay. A dang. U Hau. Nang la, a poi na zial kha ei. Ha? Zial kha ing ei. Okay, okay, okay. Nuam mahmah ei, lim chi mahmah. Lim chi mahmah chi a. Ki thei leh kuang khat bek nek sawm dan hi. Ah, kuang nga, a lou theilou. A tawm pen a kuang nga zial di. A tawm pen a kuang nga ka zial sawm hi. Tutung khawmpi sialsa. Amau hi, kou tuam a ding a mi muanhuai. Pathian mi zat te hi uh chi hi. Kou zat chia an ni a zong a kizang mahmah te hi uh chi hi. Ka hong gen hi'n chin hia. Hoia, hoia, hoia. Ei, thumna nei tau. Lam a hi lam a mipi um ei. Mipi tam dan. Sialsa en vole han chek mai ei. Sialsa han chek a ne ding ka hi uh. Tuin, he naupang te hi leh. Pai uh hi leh. Amen. Tu ne thei ne. Tuin, a masa in a thah kine ngam lou hi a. Nau na na bala jo jo. Bala keng ham ding. Hang lam pang a thah lou. Chi tau. Gam. Hi, a thah lou te hi a. Ta zonna. Ha ne in ka ne ding ba. Lam a tha hang lam. A thah lou. Di ei. Ki phu lou di. Sialsa ne ve di. Ol ol in. Aram se a ne di. Nang thah lou ne di. Ka rei sei tangval pipi. Ka rei sei, ka rei sei. Hi lam a zong pai suak o. Hi lam a zong pai suak o si wei. Wa ta pan le dio, wa ta pan le su dio. Hite, hite, hite. Oh, nungate, nungate, sialsa ne di ne kilawm viai. Mo, nem, na kilawm viai. Na kilawm viai nong la. Kong ne zong. Nong ne zong. As ne na chepu mo. Na tam ngei ngei lo. Sialsa ne di ne kilawm viai, chano. Ha. Kilawm na si. Eh, kilawm, kilawm, kilawm. Hoia, hoia, fue. Hi, a ziar masate hi wei. Advance a na ziar masate. Eh, i pa umei. Sialsa, sialsa, kine. A thupi mahmah, khuazang a a vau ahi, AG te in. Ham ki-mix ve. Mipi zong hung biakna lai a, a kim khat hung hi pan ahi uh. Mipi a kim khat ahi pan a, ta zon a tang zong um, a kham masa zong um, a kham nunung zong um ding ahi. Mulai kum sudi. Mipi zong hong ziahziah in chin, tangval hon zong a zou chiang a, tangval hon an nek na en di. A ziar thei viai chih hi, en ding hi. Hi lam ah. Hai. Ha ne vo, ha ne vo. Nuam na ni ta viai. Test vo, a tui ai. Tu vian maw. A thah maw, thah lou nau? A thah maw? Oh, hong kap siu nawn leh. Hello, bu le me, me dawh zou le, ya, lam lai ah. Me, ya, me hon te, bu hon te, supply lai ding in. Me dawh zou vai le, bu le me, me dawh zou vai le, lam pam lam na ki hen ka jang in. Ni ku te. A mun a ka chi ya na ka hello ha. A thah lou hua sa lam ah. Hang lam ah. Hang lam ah. A hi lam ah tuanvaite houpih ni. Biak Sang. Hoi. Sialsa huan no bai huan hai. Umang ke u lou te. Ha? Sa tu duai deuh e. A gu sa ta deuh e. Oh. Au pat zia i di. Au pat zia hi di maw. Oh. A chi le dang mang ya. A dang. Ahihleh, bel bangzah bang na huan viai? Bel giat. Zingkal chiang a ding, khual hung zinte a ding, khual na zal a bel khat vel ka koih na lai ve ua. Eh, extra maw? Ah, extra. Eh, an ne zou a chiah ding chihna ve maw? An ne zou a chiah nai lou di zingkal chiah. Eh, zing chiang. Eh, zingkal an ne zou a chiah di. Oh le, oh le, hi, kipak mah e, fel mahmah uh chia tuanvaite zong. Oh le. Ye, oh, mi. Na huan siam nau le, na meh huan siam nau. Midangte zong ana thei sawn hen lan maw. Ye, oh. Pathian malsawm hi o le. Ye, oh le, ma. Eh, an ne te vala niung. Na gilkial tai. Huan lam, oh. Ha, hi te zong. Te zong. Hi lam ah, hi lam ah. Nau ne neu a thah lou maw a thah. Hi lam ah u zon. A thah maw. Oh, a hoih e, hoih e. A thah lou hu lam ah maw. A di ve, a di ve. Nervous lou ding. Ha ne di. Eh, naupangte. Sialsa ne maw nau bo sa. Ha? Sialsa. Sialsa. Eh, sa. Mel hoih thei nau sial le sialsa ne. I sialsa ha ne ne le i mel hoih hi o. Hi lam ah tangvalte. Hawl ziahziah wei. Tangvalte'n hawl ziahziah wei. Ha ne vo, ha ne vo, upate hi. A thah lou na ne u maw le. Eh, a thah ne maw. Hoih e, hoih e, hoih e, ha ne vo, ha ne vo. Hi lam ah tangval hon in a ziar ua. Ham pua lou kei in. Kihou ngam se lou in sialsa tui deuh in a ne uhi. Hi hi, Simveng tangvalte hi uh. Eh, amah Muallum. Ziar thei nga vei. Nga vei khel a tunglam. A plus na, a hap na, la ziar. Ana tang lou ding lung hi maw vai e. Eh, kho lou khu chu. Pathian min a ngol zel di maw. Lim bet mai, tui bet. Sialsa. Sialsa tui maw? Tui e. A hoih ve, hoih ve. Hi lam ah. En ziahziah di. Hon ta dai mi tom ta. Nang na nai lou di. Mana ta si dia. Ole tun. Khatvei an ne zou lam hi ta a. Va nge. An ne nai lou zong om va. Hi lam ah, hi lam ah. An ne zou polum. Pu zong tun kimu pan, hawmpi, kizang zou di ta. Na hal zel maw pu. Ha ne ne no. Oh, ha ne ne o. Hai Lun. Hani o. Ka beh, hani o. Sialsa tui ei ka beh. Bang chi e. Ane ti na maw. E la e, la e hoi i de wa la di. Zum oi lou. Sialsa ne zum lou ding. Sialsa ne a zum, zum go. E, ha kheu va, ha kheu va. Sialsa ne u ngai. Dia, dia. E, kilawm u e. Sialsa ne di chi mahmah hi u e. Sialsa na ne u bangzah vei na. A nih vei na maw Lun. Nih vei. Khat vei. First time maw, second? Okay, thum vei na maw. Hi mah e, hi mah e. Hani va. Hani un lan, mun dang a va chian ning in. Omdan chu, Pamzal, AG Koktuam, liu liau in. Amau tangin sum thoh a, a lei khiat uh ahi. Hi lam a, a fel mahmah, nunga hon, kuangsil ahi uh. Driver ten zong ha ne ne. E, ha min ha zero, ha zero. Kilawm che, kilawm che. Sialsa ne di hi che. Hung guai zel zel ning e. Hi lam a, nunga hon. Kuangsil a fel mahmah va. Nunga ten chuan na sep diu maw, a thei va. An kham u le, kuang man pah chet chu nunga fel ahi uh. A mel an na chiam te un. Lam a zong a kham zo group. Ha. Pamzal nunga. Pamzal nunga thah ding te. Ha. Nunga ding. U zo se alam, alam siam te viau va. Tu zan zong lam ding. Ha. Tu zan zong lam ding ahi uh. I Koktuam upa te hi uh. Ti ya zong ha zia ra zia ru. Tu ya, tu ya si wei. Ha kal hol man lou zong hun khop mum ahi uh. Video masa a, a bul lam a. Video masa a bul lam a, an ziar masa pen te hi va tu tan a kham nai lou hi uh. Amau sia ti gel hi va. Ya hong nau zong gam lai in. Sia Khai le Sia Lian hi uh. Hi, Kangpula hin chin hi ta zong amau zong. Pathian mi zat mahmah. Sia Lian zong hi, Pathian mi zat mahmah khat ahi a. A musa sa ten zong na thei ding va. Hi, hi a Sia Khai zong. Ama zong Pathian mi zat mahmah khat ahi chi hi. Hi, hi. Ne lou deuh tak ka hi uh. Sialsa ne lou deuh tak ka hi uh hi khu hi. Pamzal pastor pa hi. Aman zong ha ziar, ha ziar. Hi khu Sialsa huan siam zo tunga pat U Zon Boy hi. Hi, Sialsa huan ngot dinga Pamzal te a hilh dinga hung kuan ahi. Kipa me ha fel thei mahmah va. Ine zo. Hi, hi mai. Hi lama, hi lama ziar na lai uh tangval ten zong. He Lun kuang bangzah hi ta. Khat. He. Kuang khat chau. Gita soi lom nang la kuang bangzah. Tumoli. Bu khat vei na me thum vei. Di de te tua khu chu. Moi pu nang la, bangzah vei na. A siang kiu kiu a le. Tui ma, ma hi dinga. Tui e. A nga vei na maw. Ye. Li vei. Li vei chau hi. Li vei chau. Ya hotupa zong hi. Hotupa zong hi, bangzah vei na do. A kuang sagih na. Kuang sagih na. Tangval a ve, tangval. Tangval. Tangval, tangval. Oh, hoi e, hoi e, hoi e. Tangval. Khawmpi sung tangval. Di e, amah hi, khotual te hi. Khotual te hin. A kuang sagihna hi. Hei, khu upa pa. Adang, adang. Hi lama interview theih ding. I hol ding a. Interview theih ding, mess commander khoi am do. Ha. Video kila hi, kuang hep cher cher lai tou. I khu zong hi, mess commander, an huan lam a, commander sap ahi. Ahi le pu, mi bangzah a dingin na kiging himhim ua? Mi 200 vel ding a kiging ka hi ua. A lou theilou a bel giat a huan uh ia maw. Ei bang a bangzah a val dei. Bangzah a bei ei chih chu kihe nailou a, zoh chih chu kihe thou ven. Ei bang a hun khop in an ne, an ne khiau in, mipi, kimei ni. Huchiang le a lamkai lam a, kimei dia khanglai lam a, hun khop in ne nailou in maw. Huchiang le tuanvai lam in ne nailou. Hoi e, kipak um e. A kim tai nang hilh sah thei a. Kipak mahmah hi. An huan lam a, a leader khat ahi. I melchih ding ua hi a, hotupa khat zong um e. Ahi le, tangal bu bangzah bang na sawh ding uh? Na thei kha ei? A sawh di pen en hi kha lou. Liter 10 chi vel. Liter 10 lah maw. 20 chi vel. Oh, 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 hi. A hun le mun zil hi. Pu zong chia bel zil zong maw. Hi, hi, hi. Hi, kipak um e, huan siam mahmah, chia tui mahmah e. A kichiang a, a kizat ding chiang a zong hong kichial ding hi. Hong kimelchih i di dan hi ve. An huan ding a maw. Mipi ten zong, mipi ten zong tui ta a ne uh. Huchiang le tui se chih zong kihe lou. Tui e, tui e chih i ngen ahi a, ka kipak ua maw, tuanvai te zong. Khu a mipi kuamah kipahthu ka sawi nau hi inte. Hu lam a ka va muhna a, kuang siang kiu kiu a ne thei zong um ahi. Oh. Kang gen hi hi a. Oh le. Kuamah dan hi e. Huchiang le kipak um e. Oh le, oh le. Kipak um e, kipak um e. Hi lam a. A kuang te uh le siang kiu kiu gam ahi. Tui mahmah ahi. Pu zong chiang a Pamzal si zong zong tui ahi. Pamzal si zong zong a tui a. A an uh zong tui ahi. Chih hi. Ka hong gen thei hi hi o. Kipak mahmah a. Mipi zong khatvei theng ahi.